Pemirsa, sudem diancem oleh tetanggonyo make senjato landep, Nopianti, salah sikok wargo yang balik di Jalan Tegal Binangun, Kecamatan Plaju, Palembang, dengan direwangi lakinyo, laju datengi Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Idak terimo, sudem diancem oleh tetanggonyo dewek make senjato landep, Nopianti, salah sikok wargo yang balik di Jalan Tegal Binangun, Lorong Kelapo, Kecamatan Plaju, Palembang, dengan direwangi lakinyo, laju datengi Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Kejadiannyo bemulo korban yang sedang becerito samo tetanggonyo terkait gawean. Terus korban beteriak dirinyo begawe melok bini terlapor. Kareno meraso namo bini terlapor disebut, laju marahi korban dengan omongan kasar, terus terlapor balik ke rumah. Dak cuma sampe situ, ruponyo terlapor datengi korban lagi dengan bawak parang, terus nak ngapak korban. Laki korban samo tetanggo sekitar yang tejingok korban nak dikapak terlapor langsung misahke. Korban jugo nyeritoke, sebelumnyo terlapor jugo pernah ribut samo dirinyo, cuma sudah didamaike oleh RT. Eka ini nanyo, "Apo bukaan sekarang?" "Jualan," kato aku kan. Ini jago diajak oleh Umi kan. Nah, datang si pelaku ini ngomong lah, katonyo, "Kau ini bikin aku, kau ndak aku binatang kan, kau ini." Nah, kau dak senang, aku ngatoi aku binatang. Kau padu kau, masalah kau ini dari hari Minggu dah nak kau ngatoi binatang kan. Oleh ado Pak RW samo Pak RT mendamaikan di lingkungan yang berwenang kan. Datang dio keluar, ngejer aku, ngejer ayu ke depan, datang ngejer ke depan tadi. Ngatoi pisu-pisu, mulutnyo kotor lah, segalo barang begitu, barang mano sebutnyo galo. Nah, datang balik lagi, dio dak senang lagi, ke rumah, balik ke rumah dio, ngambek lah parang, mate kapak cak ini kan. Lakiku samo Kak Yanto yang listrik ngehalangi, ayo gepuk ke sapu. Nah, jadi ditarik oleh bininyo. Diancemi parang ya? Iyo. Apo di kapak, cuma ni dak keno, katonyo. Oh, belum. Baru nak ngapak ya? Baru nak ngapak lah. Mak ini laporan korban sudah diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh Satreskrim Polrestabes Palembang guno pengembangan lebih lanjut. Suryadi, Pal TV.